Halo sob semua yang ada di rumah. Depe opening kali ini beda sekali karena kita mau berbagi buat teman-teman semua yang di rumah. Buat sob-sob semua, perkenalkan, kita pe nama Andre Lahama. Kita lahir tanggal 14 November. Kalau ngoni hitung ke belakang, pas 14 Februari. Jadi ngoni tahu kita lahir, kita ini korban Valentine. Jadi ta pe mama, ta pe papa kasih coklat buat ta pe mama, jadilah kita. Jadi kita ini jadi karena coklat. Nggak apa-apa, tertawa aja, tertawa, nggak apa-apa. Kita mau mengucapkan terima kasih kepada pemerintah ini, akhirnya torang bisa mengadakan yang namanya, ya, perayaan Natal dan Tahun Baru. Di mana dulu waktu COVID datang, torang nya bisa merayakan itu. Kita mengucap syukur kepada pemerintah karena begini, pemerintah menjaga torang pe gizi. Waktu ada COVID, pemerintah kasih telur, baru ada Supermi. Itu kan empat sehat lima sempurna, lebih daripada sempurna itu. Jadi kita sampai hari ini itu lemak-lemak ini semua mi kuah. Di sini ada telur dadar. Di belakang sini ada janji-janji. Janji yang manis tak akan kulupakan. Sebenarnya ta pe tamang lain mau stand up, mar karena dorang panako. Sok ngartis. Baru nda mau stand up. Sekarang torang boleh merayakan Natal dan Tahun Baru, tapi ini boleh open house. Mar kalau open the door boleh. Open house, untuk istilah open house ini apa sebenarnya? Kalau open house kan artinya rumah yang dibuka. Jadi kalau rumah yang dibuka bukan cuma pintu yang dibuka. Jendela dibuka, atap dorang buka, dapur dorang buka. Jadi memang rumah kosong. Aduh. Berterima kasih juga buat Kawanua TV, karena Kawanua TV torang boleh ada program. Sebelumnya torang cuma minta-minta di pinggir Megamas. Orang lewat, "Pak, kasihani kami belum ada jokes." Aduh, akhirnya torang jadi banyak materi sekarang karena Kawanua TV. Terima kasih. Semoga tahun 2021, torang pe fee tatambah. Ah, 2022 katu, masa 2021, kita pasti salah itu, salah pasti. Sekarang kalau mau bilang, kelakuan orang lebih semakin aneh. Nah, sekarang kita dengar-dengar katanya boleh main petasan, boleh main petasan, ya silakan main petasan, tapi di dalam rumah. Coba ngoni pikir depe silogisme daripada pemikiran ini, boleh main petasan, petasan di dalam rumah, petasan kan meletus. Di dalam rumah ada oma, ada ayam, ada orang yang simpang ayam di rumah. Ayam yang suruh mo goreng. Biking apa ngana main petasan dalam rumah? Main laeng ki di rumah to, main falinggir, main apa le, main terserah lah ngoni. Yang penting Natal Tahun Baru ini boleh asik. Nah, karena itu dari kita, ya kita mau panggil kita pe rekan sekerja yang panako ini. Kita mau taruh di belakang dulu nih, supaya dia sama dengan om-om gaul to. Yang aku aja taruh di belakang dang. Ihi. Boleh masuk ta pe partner. Lovebird. Nah, sini kok. Asik. Kalau tuna begini kan sama istilah anak muda zaman sekarang, tuna lovebird, iya, couple. Iya, torang harus saling mencintai karena ini tahun baru. Baru. Ini adalah Kawanua Baku Sedu spesial tahun baru. Lawa, lawa, lawa. Ha, wih, sebenarnya harusnya depe ha itu petasan segitiga dong. Iyo, kang. Iyo. Jangan cuma segitiga. Yang kotak mau cemburu. Jadi pas lawa, lawa. Tuh. Nyanda polote. Oh, nyanda polote. Kiapa dia nyanda polote? Nyanda lucu. Nyanda, maksudnya nyanda apa? Ada masuk angin. Jadi depe petasan segitiga kerok dulu masih. Iya, iya, iya. Jal, Jal, Jal. Lucu? Lucu, lucu dong. Ada. Oke, karena ini spesial tahun baru, torang ada segmen-segmen yang baru juga. Betul sekali. Biasanya kalau tahun baru begini, dorang suka apa, men? Bajalang. Bajalang. Biasa kalau orang di tahun baru kan, sama yang tadi malam, tadi dengan petasan babunyi. Fuh, dusta. Weh. Kayak petasan apa itu babunyi? Itu, dusta. Itu petasan-petasan untuk cewek-cewek yang dibohongi. Iya. Oh, aduh. Laki-laki yang bilang, "Oh, malam tahun baru ta mo cintai pa ngana dengan sepenuh hati." Habis itu dia se tinggal. Jadi, dusta. Dusta. Weh. Ada tamang dia kalau tahun baru itu, kalau tahun baru, rambu baru, maitua lagi baru. Betul, dia baru. Aduh, depe maitua lantaran masih baru sekali, masih tabungkus plastik. Masih ada depe merek dan, iyo, depe harga. Aduh. Aduh. Kiapa ngana pe maitua tabungkus plastik? Masih baru. Jadi kalau ada lihat cewek-cewek tabungkus plastik, hah? Jangan seujon dulu. Iyo. Iyo. Mungkin dia baru dibeli. Iya. Woi, baru dibeli. Kan barang baru. Barang baru, no. Ini yang jaga ke snack-snack siapa ini? Jadi bukan cuma itu, Jal. Kan kalau anak-anak biasanya masih belum boleh main petasan-petasan yang terlalu berbahaya, toh. Jadi main bunga api. Bunga api. Dari dulu kita tahu begini, ini kan namanya bunga api. Depe api kita lihat, depe bunga nyanda. Ntar depe pertanyaan, bunga apa di dalam situ? Bunga api, no, men. Iyo, depe bunga nyanda ada. Mungkin, oh, sama dengan bank, dengan bank, kang? Bunga bank, iya, mar depe bunga ndak ada. Jadi bunganya ada, iya, betul. Kalau bunga bank, jaga pupuk deng doi. Bunga api, ja pupuk deng apa, eh? Pupuk deng apa? Ah. Aduh, harus lucu, ini harus lucu. Abis ba-stand up bagini lucu. Pupuk deng rasa kasih sayang. Nah, oke. Iyo. Nanti ada api-api asmara. Ada api-api asmara di situ. Asik, memang, ya. Kan hari ini torang ada bintang tamu. Nah. Iyo, di bintang tamu bikin torang, ya, mo bilang ta pe bini. Mending kita aja yang bilang, boleh. Jadi, ngana adalah suami yang takut istri, ya? Bukan takut, sayang. Oh, sayang. Oke, mantap. Mantap kalau begitu. Sama ngana, dang? Kita bukan tako. Apa, dang? Lebih ke sayang juga, ya. Mar, karena dia, cincin, dang? Cincin ada di tas. Sampai bilang. Yang penting nggak ada, ya, tahun baru begini. Jang kalah deng gengsi, kwa, aduh. Nyanda dong. Cincin kan kalau torang nimbole pake cincin mas, toh. Jadi, jaga. Oh, iya, betul, betul, kan, iya, betul. Torang musti cincin-cincin diamond. Oh, ta kira cincin-cincin yang dapat di snack-snack, dang. Cuma karena nyanda mampu, men, jadi belum beli. Belum beli, oh, iya. Aduh, jadi ini ada, pokoknya ada sesuatu yang pokoknya fresh lah buat pemirsa semua. Yoi, karena ini spesial tahun baru. Torang ucapkan juga selamat tahun baru buat torang pe sobat Kawanua di rumah. Yang sering mengikuti torang, iya, yang terima kasih sekali, ya. Terima kasih sekali so mendukung torang supaya masih bisa makang. Iya. Torang ucapkan selamat tahun baru buat ngoni dan depe, ngana ada resolusi di... Kita pe resolusi tahun depan kayaknya kurus, toh. Kurus, ya? Iya. Kalau kita pe resolusi tahun depan, gode. Bukan. Baku tukar tong dua maksudnya? Nyanda. Nyanda. Apa maksudnya? Kita akan menyelesaikan ta pe resolusi 2021, gitu. Oh, jadi 2021 belum selesai, kan? Belum, nanti selesai di 2022. Kru-kru le kata ada resolusi tahun 2022. Semoga Kawanua Bakusedu bukan tong dua depe. So bukan tong dua kata, resolusi. Semoga so bukan Andre deng Ijal yang baca berita. Sapa, dang? Hah? Sapa? Mungkin yang lain kan, iyo, yang lain. Torang nanti pindah di program lain yang lebih bagus, begitu. Atau program apa itu kira-kira? Lewat ngana ulang. Pastinya dong, cuma Kawanua Bakusedu yang paling bagus. Betul sekali. Dan Kawanua TV yang paling the best, ya. Paling the best. Sudah mengizinkan torang ada di sini dan bisa sampai seperti ini. Yoi. TV digital ini dia, Kawanua TV, ya. Kalau di Natal lalu kan torang ada bintang tamu Bu Tahanusang. Iya. Kali ini depe bintang tamu orang yang terkenal juga. Terkenal, eh? Terkenal, tapi dia, dorang bilang kwa seleb-seleb lah. Seleb, jaga gosok kalau ngana panas, dang. Oh. Iya. Saleb. Oh. Jangan ke mana-mana, teman-teman semua, sob-sob semua, sob Kawanua, karena setelah ini akan ada bagian-bagian yang tidak akan Anda lupakan pokoknya. Yoi. Woi. Pokoknya di spesial tahun baru ini ada bintang tamu baru juga. Yang spesial juga. Kali ini torang pe mata. Wuhu. Kita nggak bisa bilang lebe karena kita pe istri ada iko, ta bilang tadi, dang. Jadi, ta pe kita mau suka bilang tadi, ta pe mata ba-love-love, tapi ganti. Karena ada pe metode, kita bilang babintang-bintang juga, nggak apa-apa. Yoi, karena dia bintang tamu. Iya. Bintang tamu baru, yang pasti dia nyanda pake plastik, eh? Nyanda. Nyanda, oke. Oke, tetap di Kawanua Bakusedu. Lawa. Lawa, lawa, ha. Heboh, selebgram jual kentut dalam toples.